Petit vient d'un mot gallo-romain primitif, pititus. Ce mot deviendra au 8e siècle dans certains textes petitus. En celte, petis ou pitis correspond au ver de sable dont on se sert pour appâter. Petius signifie un morceau, un fragment. Dans le patois boulonnais, il y a plusieurs façons de dire petit. Tout d'abord ti, comme dans les surnoms Ti Capiau, petite casquette, Ti Bellot, petit mignon. Mignon, m'appelot Ti Bellot. Ti Louis, quelqu'un qui est petit par la taille mais qui a une grande langue. Bien encore le comique patoisant, Ti Louis de Peuplingues. À Boulogne, on dit un pitit et une pitite. On l'utilise plus particulièrement pour désigner des enfants. Un pitit éfant, c'est un jeune enfant. Un pitit génie, c'est le contraire d'un grand génie. C'est un enfant simple d'esprit. Chez les francophones de Belgique, on emploie également l'adjectif pitit. Dans l'arrière-pays boulonnais, on utilise plutôt le terme petiot. Un petiot ou un p'tiot, une petiote ou une p'tiote. On peut dire aussi un tiot, une tiote, min tiot fiu, mon petit-fils, mon petit garçon, un tiot vaurien, un tiot crignu, pauvre tiot. À Boulogne, c'est le plus souvent le terme pitit qui est utilisé. Ici, à Boulogne, ben, comme Étaples, hein, toute le zone littorale, on dit pitit, hein, ou ti. Et, bon, par contre, au village, c'est un tiot. Hein, Berck, c'est tiot aussi, hein, un tiot Berckois. Et donc, c'est toutes des variantes de petit, en fait, en fin de compte, ça, hein. Un petit éfant, un... Un pitit ou un pitite, c'est un enfant. Pauvre pitit, mon Dieu, pauvre pitit, pauvre gamin. Mon Dieu, regardez le pauvre pitit. Pauvre petite, petite nénette, oh, pauvre petite. Brais, min pitit, té picheras moins. Tu peux pleurer, ce n'est pas très grave. Dans la revue patoisante de 1946, dont le titre était Artroussons nos manches, une chanson s'intitulait Si pitite, sur l'air de Si petite de Lucienne Boyer. À la boucherie, j'ai touché pour une semaine un bout comme ça, cent grammes en tout, y compris quelle aubaine, tous les abats. Bientôt, je suis sûr que mes deux abdomens descendront là. Dans ma corset, j'aurai pus besoin de baleine, pus rien me gênera. J'ai touché une ration si pitite que je la cache entre mes doigts. Et j'ai peur que si je marche un peu vite, elle se débine sans que je la voie. Si jamais je la mets dans une marmite, seulement un tout petit moment, il me restera, avant même qu'elle soit cuite, que le marmite entre les mains. J'ai beau savoir que les vagues, elles sont maigres, qu'il y a plus de cochons, que les petits viables se vendent au marché nègre comme les moutons. Je sais tout ça, mais je vois fondre ma graisse, j'ai plus que les os. La peau de ma vinte a rejoint à toute vitesse la peau de ma dos. J'ai touché une ration si pitite que je n'ai même pas senti le goût. Al sais-toi, camuchée sous une frite, et mijée tout gobée d'un coup. Dans ma vinte, et je la sens qui s'agite. Ça sonne creux, ça fait glou-glou. On dirot que j'ai avalé un mythe qui s'arvinge en perçant le trou. Il n'y a de si pitit ver qui ne s'ardresse. Il n'est si petit ver qui ne se redresse. Il n'y a si pitit ver qui ne s'ardresse. Ouais, même quelqu'un mal bâti au départ, il peut s'en tirer. Hein, c'est pon parce que t'es pitit. Hein, quelquefois, on dit, c'est pon parce que t'es pitit que té grandiras pon. Hein, effectivement. Il n'y a si petit ver qui ne s'armue si on marche dessus. Même si on semble faible, on peut avoir du courage et se battre contre l'adversité. Petite pluie abat grand vint. Au sens propre, une petite pluie peut stopper un vent violent. Petite pleuve abat grand vent. Hein, c'est vrai qu'on dit tout le temps quand on a beaucoup de vent, s'il y a une pleuve, ça va casser le vint, comme on dit. Hein. Donc une petite pleuve, elle peut casser un grand vint. Et au sens figuré, cela signifie qu'il en faut parfois peu pour que quelqu'un qui se croit fort retombe de son piédestal. Petite pluie abat grand vent, ça c'est ben connu. Même les gens qui sont le plus haut sur l'échelle sociale peuvent devoir rabattre leurs prétentions. Voilà, ça se dit aussi, hein, il y a l'expression, je dirais, dans son sens propre, en disant une petite pleuve, elle abat un grand vint, parce que c'est vrai que quand on a du mauvais temps, quelquefois une petite pleuve, elle casse le vint. Mais ça peut être dit aussi quelqu'un qui se croit arrivé, qui a une certaine opulence, puis que d'un seul coup, le moindre petit avatar, il le met par terre, quoi. Ça peut être ça, oui, oui, c'est tout à fait plausible, hein, comme expression. Et c'est vrai qu'en réfléchissant, on doit l'entendre, une petite pluie abat un grand vint, ouais. On sommes des pitites gens, mais les pitits valent ben les grands. Tous les gens sont égaux. C't un pitite femme, mais c'est elle qui porte les marronnes. C'est peut-être une femme de petite taille, mais c'est elle qui dirige tout à la maison. Une petite fille intelligente qui fait des réflexions d'adulte, c't un pitite femme coupée in daube. Elle a l'intelligence d'une adulte dans le corps d'une enfant. Pour déclarer à une jeune femme qu'on l'aime, on peut dire : « Avec min pitit cœur gauche, quand je te vois, je me débauche. » Malgré ma timidité, quand je te vois, je m'enhardis. Je deviens plus entreprenant. Quand on est plus jeune, il vous arrive quelquefois des aventures bizarres, mais qui, dans le fond, finissent pon si mal que ça. Je me rappellerai toujours du jour où je me suis assis sur un banc, à côté d'une petite drôlette. Et j' l'ai baratinée un momint, et puis, quand all' s'a levée, elle a rien eu que surprise. Sur le bout du banc d'un square public, ej m'assis à côté d'eune belle. All' avot de l'allure et du chic. Ej m'in rapproche donc un peu d'elle. Là qu' j'intame la conversation et après s't' intrée en matière, actionné, ej fais monter l' pression. I n'a pas l'air de li plaire. Je parle de cinéma, ej dis : « J'aime ça. » Ej li prends l' bras, hop, on y va. Ah, mais v'là qu'a s' met à boiter, berlingue berloque, in hochant l' tête. Ça fait tip-tap, tip-top sur le pavé, chaque fos qu'all' tricote ses gambettes. Des gins, i disent, in s'artournant, i n'y a un défaut dans ses baguettes. All' jue ed mesure à trois temps, ça fait tip-top in marchant. In s' déhalant, clopin clopant. Mi, à sin bras, ej fais autant, aïe aïe aïe, oh man ! Après l' séance ed cinéma, je m' dis : te vas filer in douce. Hélas, edvant s' porte, el nana all' dit : « Rinte avec mi, j'ai l' frousse. » All' me fait là assire edsur un divan, là qu'all' artire slip et dintelle, machinalement, j'in fais autant. J'enlève tricot, mes bertelles, ej m'artrouve ainsi edsus l' lit, all' s'enhardit et mi aussi. Mais, allongée, all' boitot pus, j'ai pas eu l' temps ed faire mes prières, pendant tout l' nuit, je l'ai intindue appeler sin père et même es mère. Et j'ai pas pu fermer les yeux, car il n'y a que rien dans l'affaire, c'est mi, el lendemain, in quittant, qu'ej faisos tip-tap in marchant. J'ai reparti clopin clopant, j'in pouvos pus, j'étos à cran. Aïe aïe aïe, oh man ! Si t'avos affaire à mi, t'auros des pitites crottes. Si c'est moi qui m'occupais de toi, ta vie serait plus difficile. Quand il y a beaucoup de neige, on peut dire : « La neige, c'est l' mort des pitits oiseaux. » À quelqu'un qui a peur d'une araignée, on lui dit : « C't' une grosse bête qui n'a peur d'une pitite. » Ou bien : « C'est point la pitite bête qui va manger la grosse. » Si quelqu'un prend une coccinelle dans sa main, on lui dit : « C't' une pitite bête sur une grosse. » D'une femme de forte corpulence, on dit : « Celle-là, elle a une pitite bouque, mais les gros morciaux, i rintent bin. » On peut dire également d'une femme forte ou enceinte : « Si elle n'a point deux pitits, elle n'aura un gros. » Si elle n'est pas enceinte de jumeaux, c'est qu'elle a un énorme bébé dans le ventre. Quand on veut défendre quelqu'un de courageux qui se fait moquer de lui par d'autres, on peut dire : « Li, i n'a pus d'esprit dins ses pitits doigts eq ti t'in as partout dins tin corps. » J'ai bin mingé, j'ai bin bu, j'ai la peau du vintre bin tendue. Merci, pitit Jésus. D'un enfant qui a fait pipi au lit et qui a laissé des traces, ou bien de manière plus générale de quelqu'un qui a toujours de mauvaises excuses, on dit : « C'est comme el pitit Jésus, quand i pisse au lit, i dit qu'i sue. » Cela fait référence au Saint-Suaire de Turin, sur lequel l'empreinte de Jésus s'est imprimée. De quelqu'un qui se fait passer pour très religieux, quelqu'un de très croyant, alors que ce n'est pas le cas, on peut dire : « Prends un pitit morceau de s'n habit », prends un morceau de son vêtement, comme s'il s'agissait de la relique d'un saint. Nos éfants et nous, cha fait eune belle p'tite famille. Si on l' savot pon, ej vous apprinds. Em' femme, all' m'a donné deux fius, et mes deux éfants, is n'ont chacun un éfant, si bien i n'a que des hommes dins l' famille. Un spécialiste que j' connais m'a dit un jour, in s' moquant d' mi : « Pour mi, i n'a que des hormones mâles dins vos clans. » Peut-ête bin, docteur, mais que cha soit comme cha veut, ej peux, dins tous les cas, vous rassurer. Ej sus fin contint d'avoir deux garchons, qu'à leu tour, is m'ont donné deux p'tits fius, qu'em' compagne et mi, in sommes bin héreux ed gâter. Tout cha, cha fait eune belle p'tite famille à chouchouter. À l' fin de l' drôle de guerre, in toute simplicité, j'ai passé devant l' maire et j'ai jamais regretté. Aussi, quand pour déplaire, méquant, on m' dit : « T'as tort », ej dis : s' ch'étot à r'faire, ch'est sûr que j' l'arf'ros incore. Car j'ai eune femme bin brave, qui au long de nos parcours n'a jamais mis d'intrave, même quand l' ciel étot lourd. All' m'a fait deux fos père, et j'ai deux bons éfants qui adorent leu mère et leu père tout autant. L'aîné a, prête à mette in état d' fonctionner, el panoplie complète d'un bin adroit kiné. Ah oui, voilà. I n'a jamais d'histoire et on n' peut pon l' rouler, car in respiratoire, i peut vous faire cracher. Quand tin bras s'ankylose et qu' te n' peux pus bouger, li connaît les doses qui vont tout arranger. Comme il adore el pêque, qu'i va ferrer dins l'iau du pichon sans arêque à bord de sin batiau. Quand te dois à Duchenne passer sur el billard, el pus jeune des fius s'amène, i t'indort sans r'tard. I t' mile quand te révelles, et li ne t' quitte pon, sans faillir te survelle, et i t'armet d'aplomb. Edpis qu'il est tout gosse, el rugby cha li plaît. I va jusqu'à l'Écosse vir marquer les essais. Comme il adore el cache in plaine ou dins les bos, à la vue del gibier, i s' cache, et s'i s' camuche, i fait gros dos. Tous deux, à l' bonne flanquette, i n' font jamais d' chiqué. Et quand i sont dins l' fête, i sav'tent rigoler. I sont gais, caractère bonasse. Is ont bon cœur et, comme a fait leu père, sav'tent faire l'amuseur. Ouais, mais te passeras à l' douche si, méquant et grognon, trop insolent, te touches à mes derniers caveux. La r'connaissance a m' gagne, et chaque jour, in m' levant, j'armercie bin m' compagne d'avoir fait des bons éfants. Aux pitits baudets, les montanes. Aux petits ânes, les dures montagnes à escalader. La vie est mal faite, ce sont toujours les plus fragiles pour qui la vie est la plus dure. Quand on parle de quelqu'un qui a un rang social élevé, on dit : « Li, ch'est pon del pitite bière. » La petite bière est une bière de moins bonne qualité, servant de test au brasseur pour savoir s'il a mis assez de houblon. « Te veux un verre ? » « Oui, donne-moi-z-en un pitit. » I n'a si pitit pot qu'i n' trouve sin couvert. Chaque pot a son couvercle. Chacun peut trouver quelqu'un qui lui est complémentaire. Vas-y, hardi pitit ! Pour encourager quelqu'un à faire un effort, on peut dire : « Vas-y, vas-y, hardi pitit ! » Ouais, « vas-y, hardi pitit », c'est un encouragement, hein, il faut pas lâcher, il faut y aller, quoi. Lorsque l'on joue aux cartes et que l'on a des cartes de peu de valeur, on peut dire : « Ouais, j'ai un déguidou de pitites cartes. Oh, rien. » « Oh, j'ai un déguidou de petites cartes. » On peut appeler son petit enfant « tit trognon », « min pitit cœur de beurre ». Min pitit trognon, qu'il est bellot ! El p'tit tien d' Sébastien. I n'a peut-ête sur l' terre des tiens vicieux, hargneux, tigneux et coléreux, mais j' peux vous assurer que l' p'tit tien d' Sébastien, i n' fait pon partie de cette race-là ed cabots. Ch'est un p'tit bâtard rusé, malin, pon méchant et intelligent. Il aime bin sin maîte et tous les gins in général. El p'tit tien d' Sébastien, il a ses 4 ans d'âge. 4 et pon davantage. Ch'est là un fameux tien. Rusé, hardi, malin, toudis d'humeur égale, i n' court pon comme un gale, pour faire peur à ses gins. On peut l' laisser jouer dehors avec les gosses, i n'a ni morsure ni bosse à déplorer. Ch'est vraimint un bon tien, bonne veulle et pacifique, là-d'sus, i fait l' nique à les monstres d'humains. I n'a dins s' tête ed tien eq des pinsées agréables, car il est fort sociable, et i aboie raremint. I trouve quéquefos ch'est fort laid ed faire des tours pindables, et comme il est aimable, i n' croque pon les mollets. Il est bin propre vraimint. I n' va pon lever l' patte, rien qu' pour faire ed l'épate sur el porte des magasins. I n' baisse pon l'arrière-train et sus l' trottoir des autes, et i n' lâche pon ses crottes et sur el seuil du vogin. Pour laisser un dépôt, i n' sint pon les violettes, et l' toutou i s'arrête, i descind dins l' dalot. Pis, quand il a fini, sans s'artourner derrière, i n' sint pon ch' qu'i vient d' faire. I va tout droit d'vant li. I s'indort sans ronfler, mais dès qu'un bruit l'inquiète, bin vite, i lève el tête, et i feune el danger. Alors, les yux in fu, s'levant del carpette qui li sert ed couchette, i fait un bin vrai raffut. Pour l'amour, il est fait, i rattire les fumelles, et ch'est fou l' nombe ed belles qu'i pèque dins ses filets. I va tout trottinant, et chaque fois qu'i s'promène, on voit ben vite les tiennes raccourir in niflant. Del race ed tien, i s'in fout, jamais i n'fait d'histoire, et les tiennes, blanques, rousses ou noires, sont tartous à sin goût. Il ara, c'est certain, puisqu'il est pon raciste, eune belle place, s'il existe, au paradis pour tiens. Plusieurs expressions peuvent être employées pour indiquer la petite taille de quelqu'un. On peut dire : Et trois pouces ed gambe et le trou du cul tout de suite. Dis, li, il est vraimint pitit, hein. Trois pouces ed gambe et le trou du cul tout de suite. On peut dire aussi qu'il est bas du cul. Si on dit à quelqu'un de petit : « Bas du cul, ça rallonge », c'est que l'on veut lui signifier qu'il peut continuer à se taper le cul par terre, il finira par grandir. Bas du cul, ça rallonge. Li, il est grand comme un tien assis, guette-le. Il n'est pas plus grand qu'un chien assis. Oh, guette-le, li. Il est grand comme un tien assis. Li, il est grand comme un tien ed cache, li. Il est grand comme un chien de chasse. Les chiens de chasse sont souvent des chiens de petite taille, comme les terriers par exemple. Il est grand comme un tien ed cache. Il a fait s'croissance dins un verre à lampe. Li, il a fait s'croissance dins un verre à lampe, li. Il a grandi dans un endroit de petite taille, c'est la raison pour laquelle il est petit. Il a fait s'croissance, li, dins eune boîte à chaussures. Il a fait s'croissance dins eune boîte à chaussures. On dirot eune poupée, guette-le, il est pitit. Il est grand comme eune pile à genoux. Une pile est un morceau, un pieu ou un tas. On peut dire eune pile ed sabe. Le fait d'ajouter « à genoux » vient pour accentuer la petite taille de quelque chose qui est déjà petit. Il est tellemint pitit qu'i n'a plein les yux quand i crache par terre, li. Ah, ben. Il est tellemint pitit qu'i n'a plein les yux quand i crache par terre. Li, il est tellemint p'tit que s'casquette alle pue des pieds, li. Il est tellemint p'tit que s'casquette alle pue des pieds. Et s'mère, alle a oublié d'mette du fumier dins ses godasses. Ouais. S'mère, alle a oublié d'mette du fumier dins ses godasses. Sa maman a oublié de lui mettre de l'engrais pour qu'il pousse. T'as oublié de grandir, quoi. Li, i peut faire l'procession d'sous l'lit. Il peut marcher debout sous un lit, tellement il est petit. Dins s'famille, i sont tellemint pitits que dins deux générations, i s'baisseront même pus pour ramasser des fraises. Pour consoler quelqu'un de sa petite taille, on peut dire : « Dins les pitites boîtes, on met les fines épices. » La qualité de quelqu'un n'est pas liée à sa taille. Dans le langage courant, il est possible d'abréger pitit en p'tit. De très nombreux sobriquets boulonnais utilisaient l'adjectif p'tit : p'tit boiteux, p'tit tien, p'tit co. Un p'tit bidon, c'est un enfant avec son petit ventre. D'une femme à nouveau enceinte, on dit : « Elle a racor des p'tits pieds. » Elle a encore un bébé dans le ventre. « Vous avez arfait des p'tits pieds, vous. » Vous êtes à nouveau enceinte. Pour signifier que tout change, que rien n'est éternel, on peut dire : « Noir temps, cul des p'tits éfants, on n'peut pas pus s'y fier à l'un qu'à l'aute. » Un p'tit temps, c'est un temps calme, sans tempête. Te bois eune goutte ? Juste eune p'tite léquette. Le cinquième doigt, l'auriculaire, c'est le doigt de la confidence. « J'le diros à min p'tit do », j'en parlerai à mon petit doigt. L'auriculaire est aussi le doigt qui sait tout, qui est très bien informé. « C'est min p'tit do qui m'l'a dit. » Les personnes âgées le disent encore à notre époque : « On n'peut pas faire grand-cose avec nos p'tites pensions. » À quelqu'un de pas très courageux qui est déjà fatigué le lundi matin, on peut dire : « P'tit lundi, grande semaine. » Si tu es déjà fatigué le lundi, la semaine va te sembler très longue. Un p'tit peu avec un p'tit peu, ça fait un gros peu. À force d'accumuler, au bout d'un certain temps, ça commence à faire beaucoup. Oui, ben, un p'tit peu avec un p'tit peu, ça fait un gros peu. Je m'rappelle, jeune marié, quand j'venus d'débarquer. Et j't'attindos su l'quai avec min p'tit bonnet. Mon Diu, qu'in faisot vite pour monter les cent huit. Dins nos p'tits galatas, tous les deux, mon cantois. Ah, ce qu'on est heureux, eune p'tite Isabelle. Ah, ce qu'on est heureux, min p'tit Batisse. Ah, de belle vie, elle sera toujours belle. Napoléon et l'impératrice. Quand j'sus avec ti, j'me sins les ailes. Descends del fenêtre, te sais qu'ça glisse. Te s'ras toujours, toujours l'pus belle. Dis-me pon tout cha, j'fais un caprice. Pour être heureux, écoutez, messieurs, dames, il faut donner. Et mi cha, j'le proclame, des p'tits baisers et toujours avec flamme. Attintion, min fiu, v'là qu'te vas prinde fu. Ah, ce qu'on est heureux, eune p'tite Isabelle. Ah, ce qu'on est heureux, min p'tit Batisse. Elle s'ra toujours un mari modèle. Quand il est pon là, j'sus au supplice. Comme dins tous les ménages, y a aussi des nuages. Dins les bistrots du quai, quéqu'fois te vas traîner. Et j'me vos incore assis d'vant l'dîner qui r'froidit. Et mi qui viens d'rintrer avec min p'tit bouquet. Ah, ce qu'on est heureux, eh, m'tite Isabelle. Il arcint l'bistoule et pis l'vielle chique. Adolvia sera toujours belle. Te resteras tout seul, car mi j'abdique. Quand j'sus avec ti, j'me sins des ailes. Viens voir d'ici, t'as l'air d'eune saucisse. Sous celles que j'connais, ch'est ti l'pus belle. Surtout ne m'touche pon, j'vas à l'police. Pour être heureux, écoutez, messieurs, dames, il faut donner, et Samy, je le proclame, des petits bisous, et toujours avec flamme. Bah te voilà soupe, te l'as sur les loupes. Ah, ce qu'on est heureux, eh, m'tite Isabelle. Et j'vos la passion, ah qué calvaire. Et j'serai toujours un mari modèle. J'te laisse l'caillon, j'artourne chez mère. Cha ch'est pon ben grave, pon vraie Isabelle. On s'aime trop pour cha, pon vraie bâtisse. Adolvia sera toujours belle. T'es un grand éfant, m'ti Batisse. Oh, que j'me souhaite eune p'tite Isabelle. Eune déformation, al vous taquine. Mais qu'elles sont bellotes, nos demoiselles. Ah, elles sont toutes comme cha. Dins nos maris.